Daut Schepje. De Kjarpa es soo aus een Schepje, de Seel es de Foara. Daut Schepje es en oajet Wota. De Foara mott aktiv sennen, daut daut Schepje daut kaun jlekjlich derchmoaken. Doano aun, waut de Foara sienen Ziel hoolen deit, auf daut goot es ooda schlajcht, doano woat de Reis sennen. Wan de Foara onjleewlich es, dan es sien Ziel opp nuscht jesat, buta aun sikj selfst, un hee woat nich väabedocht sennen, oba eendoontich met wua hee sien Schepje hanstieet. Wan oba de Foara een Jleewlicha es, dan woat hee een Ziel han un woat doano sträwen, daut nich bloos hee, oba daut aundre uk muchten jlekjlich derch daut oajet Wota komen. Un aun sien Stia woat hee sikj fausthoolen, daut hee sien Schepje nich enne Jefoa nenstieren woat. Go nich en dän Stich von de Beese, un go nich en de Wäaj von beese Menschen. Hool die auf un go doa nich vebie, drei die wajch doavon un flie doavon. Wäajen dee schlopen nich, buta dee han Bees jedonen, un äa Schlop es wajchjenomen, buta dee han aundre veuasoakt toom faulen. Wäajen dee äten von daut beese Broot un drinkjen dän Wien von Jewault. Oba dän Stich von de Jerajchte es soo aus een schienendet Licht, waut doa dolla un dolla dacht bat dän volkomenen Dach. Dän Wajch von de Beese es soo aus Diestanis, dee weeten nich, wäajen waut see faulen. Mien Sän, horch no miene Wieed, rejcht dien Ua no miene Räd. Lot dee nich von diene Uagen veloten, hool dee en de Medd von dien Hoat. Wäajen dee sent Läwen to dee, dee dee finjen, un Jesuntheit to aul äa Fleesch. Hool dien Hoat met aule Fliet, wäajen doavon sent de Schwierichkjeiten von Läwen. Spricha 4, 14 derch 23. Breeda, wan een Mensch äwajenomen es en een Fäla, jie dee jeistlich sent, wiest soonen trajcht en eenen Jeist von Saunftmoot. Un kjikj doabie opp die selfst, buta dee selfst uk vesocht woat. Droacht jie eenen dän aundren siene Lausten, un soo daut Jesaz von Christus erfellen. Wäajen wan een Maun sikj jleeft, wäa to sennen, wan hee nuscht es, deit sikj selfst veleajen. Oba lot jieda Mensch siene ieejne Woakj priefen, un dan woat hee en sikj selfst Freid han, un nich en een aundren. Wäajen jieda Mensch woat siene ieejne Laust droagen, Galata 6, 1 derch 5.